अगर घर में शादी की बात चाले नी, तो असो लागे जैसे इलेक्शन रो टिकट मिली गयो, है नी? ने जब घर वाला दुल्हन देखवा जाए, तो असो लागे जाए जैसे प्रचार अरचार चाली गयो अपनो, है नी? ने जब शादी की बात पूरो लगन अगन आई जाए, तो असो लागे जैसे एमएलए बनी गया। यो तमार सोगन, मने मालूम है के पहले लोग कई कहता था कि मीशू मांडा, मीशू मांडा ने, मीशू जिमणा ने, मीशू चूटणा ने, हैं? मीशू पंगत ने, लो आई गया है मांडा। कतराक करोगा? हैं? तमार सोगन, कतराक मांडा करोगा? ये मांडा आई गया है। वो लगन है, वो वाने ने लगन वदावन, पाटियां वदावन ने, हल्डाट गोइंग टू मांडा। तमार सोगन, ये अब तो अतरा मांडा मंड्या है नी, अतरा मांडा मंड्या है के देव उठनी का अतरा फेरा वेगा नी, तो तमार सोगन, तम मीशू मांडा ने मीशू जिमणा ने मीशू चूंटणा, सब भूली जाओगा ने कई कोगा, "पप्पा, मार तो मारती नी जवाई रहा, थम हाई जो राख के आजो। देखजो, याज बात आएगा।" दोस्त रे वहां जानो ने, वहां फलाने जानो, एक तारीख के दिन सब मंडी जाएगा, बच्चों कई करोगा? जण दन मांडा रा लगन आए नी, वण दन नाना रे नी लार ज पड़वा लागी जाए, तमार सोगन खाई ने कही रयो। ये ने अतरो खुश वेगा नी वणी दन से, अरे के हाँ, आज मांडो मंडी गयो है ने वाने बई गया है ने, कई हांज का फोन घुमाएगा भी, छोरो कई फोन घुमाएगा वणी घर वाली पे का वाने बैठ गया है ने, हल्दी धमेड़ दी है ने, अब तो यहाँ डीजे लगने वाले हैं ने, तुम्हारे उधर क्या चल रहा है ने, तुम वाने बैठे हो के नहीं बैठे हो ने, के हम तो वाने बैठ गए हैं ने, और सब बढ़िया ने, और देखो जीजी। अने फिर नाना आई फोन रखा रखी करी ने डीजे, नाना डीजे रे घर चालेगा, के डीजे, हमार तो डीजे चाहे, तो डीजे लगा दे, के दादा थां डीजे लगा दे, डीजे लगा दे। अब डीजे में हांज रा डीजे वाजे, ने पेलो गजानन भगवान रो नाम ले, ने डीजे वाजे, तमारा सोगन, असो गाणो लगाड़े। छोटा थारा ब्याव में, नाचूं रे घूमर घाल ने, छोटा थारा ब्याव में। ने जो आई धुन वाजे ने लोगा रे परबचा अरबचा गावा आवे जे। वो ने मना के तो आजकल तो नवी नवी लाड़िया ने नवा नवा पुरानी लोगायां ने वो देखो जी धूम मची जाए। वो ने पेला छोरा छोरी नाची ले, वणा छोटा थारा ब्याव में ने जो भी पटलण मा ने जो भी ने, हाँ, पटलण मा रो गाणो आए के आवो पटलण माँ, मारे गागरो गमकाओ सा ने हो, अतरा तो आई तो एक दूसरा के टल्ला देगा। उठ कौन तू? के तू तो हरमायो, तू उठ, तू उठ। तो जो नाचवा लगे ले मु उठी जाऊं। तो भी ऊपरला मन ती ने, हाचा मन ती ने, अंदर का मन ती ने, धमेड़ा धमेड़ी करे ने गोइंग टू नाचना। आओ पटलण माँ थोड़ो गागरो गमकाओ सा। अब नवी नवी लाड़िया नाचवा लागी जाए। अब भाई साहब नवी नवी लाड़िया नाचे, वे नाचेगा, नाचेगा, नाचेगा ने, वे जो खपरे खपरे लोगायां कई केगा? कां ने घर वालो कां गयो? घर वालो तो देख रयो। ए घर वाला ने लाओ, एना हंडे नचाड़ो। वाह दादा, अणा हंडे नचाड़ दो। इना घर वाला रे, घर वाला दादा, आजकल तो घर वाला भी ऐसा वगर हरम का हो गया, नाचवा ज लागी जाए, तमार सोगन। पहला लोग नाचता ज कोनी। हाँ। ओ भाई, पेला लोग नाचता ज कोनी। ने आजकल तो अच्छा असो जमानो आयो तो लोग नाचवा लाग्या। देख लो। अबे कई है यार, तमार सोगन। के कई वजाड़ो? तो के मटकी वजाड़ो। लो आपकी या मटकी। अबे रजवाड़ी वजाड़ो। अब कश्मीरी वजाड़ो। अबे रूप सुहाना वजाड़ो। अबे ये सब हमेटा हमेटी की सब नाचवा नाची करीन फटाफट पड़ी जाए। फिर के, मारा पग दुखी रहा, पग न कई दुखे, दुखे जगा भी तो। अब नाचा नुची करीन सब वई जाए, ने जो भी इंदौरियो ने फिंदौरियो ने, फिर ये अणा खपरी खपरी लोगायां के, अरे आड़ो लगाड़ दो रे, आई को सामान आई, आई को सामान आई, तमारा सोगन, मजा आई जाए, ने कई मांडा रा मजा आए, देखो, मांडा मजा है, अगर मांडा रा घर लेवा वाला, मजा लेवा वाला रे, तो मजा लो, तमार सोगन, क्योंकि आजकल मांडा मंडे नी, तो जलवा वाला भी घणा रे, यूं मत होचजो के जलवा वाला नी रे मांडा में। वे उपला मन ती तो आई रहा है, पर जलेबी का, या भी ध्यान राखजो, वणा पे ध्यान नी देणू बिल्कुल, अपना काम करता रो, तमार सोगन। खाली वणाने कही दो कि हकना बई जाओ रे, हकना। हाँ, अपनो काम करता रो, लोगां रा ध्यान मत दो। ने ये फिर नानार कई, ये डीजे। के वहाँ रात रात डीजे कसो कर्यो? के वहाँ वाजा कर्या रे? इनके डीजे की परमिशन कोनी। के कां? के लॉकडाउन रो चक्कर फिर पड़ी रह्यो थोड़ो बहुत। तो कई नी, परमिशन लो नी वणा ती, परमिशन ले लो, जो टाइम दे, वणी हिसाब ती परमिशन ले लो। जो समय दे, समय ती, ओवर टाइम मत करियो। जो समय दे, वण समय को परमिशन ले लो। तो हाँ, ये बात भी सही है। नी तो हमारी सुरक्षा थाम। जो लाड़ो ने लाड़ी वात करवा लागी जा फोन पे, ओ बाप रे, या तो सीजन ज चाली री है, अबार तो सीजन ज है। हाँ, बात करवा री सीजन चाली री है। ने जो बातां करेगा, ने जो बातां घुमाएगा, ओ बाप रे बाप। गोदड़ा में गोदड़ो ओढ़ेगा ने फिर बातां करेगा ने, "तुम क्या कर रही हो?" ने, "अभी तो अब मिलन अभी आधा अधूरा है" ने, असा असा गाना ने असा असा जाने कई कई घुमाएगा दादा। ने सवेरा सवेरे उठी ने एक आने तो मिस कॉल आई जाएगा, सवेरा सवेरे मिस कॉल आई जाएगा। अरे उमंग रे मांडा री, दादा, तमार सोगन। वाना रे नी वाना, वाना भी झेले। अब वहाँ वाना झेले, अब वहाँ वाना में तो हाथ तक जानो तो बाटियां ने बाटियां वाटियां करे जे। अब अरे बाटियां करे वहाँ तो कई है, आजकल का छोरा कई वई गया, यूं तो असी असी फेंकेगा लंबी चौड़ी। ने जहाँ बाटियां हिकड़ा की टेम आएगा नी, वहाँ असी गली निकालेगा कि पूछो ही मत। ने बई भी गया ने तो बाटियां बाल देगा। बई भी गया ने तो बाटियां बलनी बलनी है, यूं होची लीजो सब। गोइंग टू घरे ने, फिर मांडवो ने, घर विवाह ने, जो भी अणा की डीजे आणो है, डीजे आए ने, कसोई डीजे आए ने। डीजे आए ने खड़ो रे ने, जो कुंवासा के मन में मजो आए। ओ बाप रे, मन में लड्डू फूटा, घणा हारा फूटा, घणा नज फूटा। थका होगल हनी, कि आज तो छोटा थारा ब्याव में पटलण मान। सब ज गाना चाली जाए दादा, ने राजस्थानी गाना ने, अपना मालवा रा गाना ने, ये भेरू महाराज रा गाना ने, सब रा गाना वाजे। तमार सोगन। जो भी जुलूस निकालना है, गाम में जुलूस निकाला निकाली करी। ने लाड़ा ने उगलावेगा फेरी तो। लाड़ा उगला उगलावी करा करी करी ने मंदिर व्यवहार देखना, जो भी वान चून, जो भी सिस्टम रे, वे वान करा करी करी ने। लोग अच्छा साणा वैया है आजकल। वान भी कहते करेगा मालूम है? उन किताब में देखेगा जो हमारा घर मांडो होएगा। उन किताब में देखो, अने आदमी अपने घर कतरो वान करियो तो। देख लो। वणी मान रे हिसाब ती करेगा। देखो, असा असा लोग हो गया यार। चलो, वो भी, जो भी सिस्टम है, वो सब कई हो गया। वो करा करी, वान करा करी करी ना लाड़ा ने भगवान के वहाँ पगे लगड़ा लगड़ी करी ना, बस टुई टुई बोली, अतरे तो सब चकाचक हो जाए। आई ती वरा जाए, सब लोग कतरा चकाचक हो जाएगा। कोई सूटिंग में ना, कोई और अंतर लगी रो है ना, कोई कना कई कई करी ना, आई ती कसा चकाचक हो जाएगा सूटिंग वूटिंग ने, वहीं ती कहता आगा। ए, ऊपर मत बैठ रे। ए, ऊपर मत बैठ। ए, ऊपर मत बैठ। अरे, हुआ दे रे, ऊपर मत बैठ। आई तरह जो है, वहीं तो यो सिस्टम चलेगा। और सब चकाचक बन जाएगा। ने वरात में जाए ना कांकड़ ने वांकड़ ने जो भी अणा के निपटा निपटी करनो हो ने, तोरण मारना हो ने, ए, गोइंग टू हड़मा फेरा ने। फेरा फेरी वही ने, जहाँ भी अणा पगे लगा लुगी करी ने, वहाँ माता, चिंतामण गणेश जागा उज्जैन ने, कां क्यां क्यां चले जागा ने, पगे लगा करी ने डायरेक्ट घरे। घरे ने हाथ का ही राती जोगा। ए राती जोगा देवा देवी करी, करा करी करी ने मन में लड्डू फूट गया का। ने थमार सोगन, यो अपनो मांडो पूरो होई जागा अतरा दिन में, ने लाड़ी ने लेवा आई जागा, दो चार दिन में लाड़ी ने लेवा आई जागा। यो असो सिस्टम चाली रियो है। थमार सोगन, ने वीडियो अगर हव लाग्यो हुए तो थमारी मर्जी, ने नी लाग्यो हुए तो हमारी मर्जी। थमार सोगन, जसो आयो तो असो मन बनाई दियो। ने यो वीडियो अपना पामणा पोई में शेयर कर दियो, अपना घर परिवार में शेयर कर दियो, अपना मामा पोई में शेयर कर दियो, अपना जहाँ भी वो वहाँ शेयर कर दियो। थमार सोगन खाइन कह रियो, भगवान रायवा।